Konpatriyot, ser ek frer Seselwa, set avek bokou lazwa ki mon swet tou Seselwa en bonn e erez ane 2020. Lannen 2019 in mark lafen en deseni pour lemonn. En deseni ki'n vwar Sesel kontinyen lo en semen progre e transformasyon. Pandan sa lannen li menm, nou paviyon in flot tre o lo bann lendeks mondyal. Koman en pep, nou'n reste solider fas a tou defi lokal e enternasyonal. Mon dir zot mersi. Nou'n termin lannen 2019 lo de fe e realite tre enportan pour nou pei. Premyerman, levidans i montre nou ki nou lendikater ekonomik i tre for. Alor, nou pe termin lannen koman en pei ki ekonomikman tre stab. Nou lekonomi i an tre bonn sante. Dezyenmman, nou'n ganny klase koman en pei avek en tre o nivo devlopman imen. Sa bann rezilta ki nou pei pe rezouir ozordi i gras a travay dir e devosyon sak sitwayen anver progre nou nasyon, en lakonplisman ekstraordiner pour en pti pei. E pour sa, mon salye lepep Seselwa, mon dir zot mersi pour zot kontribisyon. Frer ek ser, pep Seselwa, annou antre dan lannen 2020 avek sa menm determinasyon e lantouzyazm. 2020 i mark komansman en nouvo deseni. Wi, en nouvo deseni. Lo plan mondyal, lannen 2020 i komansman dernyen deseni pour tou pei rasanble pour travay tre dir ansanm pour kapab atenn bann lobzektif devlopman soutenab 2030 etabli par Nasyon Ini. Mon lans en lapel pour tou Seselwa, sakenn dan son kapasite, pour met zefor ansanm pour nou kapab atenn sa bann lobzektif ki a fer nou viv dan en Sesel touzour pli meyer e dan en lemonn touzour pli meyer. Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in osi deklar lannen 2020 koman lannen pour bann ners e fanm saz. Isi Sesel, preski nou tou nou'n ganny swen avek en fanm saz osi byen ki en ners. Nou bezwen kontinyen montre lapresyasyon pour zot kontribisyon enportan anver lasante isi Sesel e dan lemonn antye. Lannen 2020, Sesel pou selebre 250 an depi ki bann premye zabitan ti debark lo nou bann zil. Sa pou en moman istorik, inik e ekstraordiner pou nou tou. Wi, ser ek frer Seselwa, nou annan bokou pou nou rezouir. Nou sikse in ganny garanti par nou stabilite politik, lape dan nou pei, linite antre nou e nou devouman kolektif pou fer Sesel avanse. Lannen 2020, nou pou annan eleksyon prezidansyel. Se lepep Seselwa ki pou deside. Annou fer li dan lape, dan linite, dan trankilite e dan stabilite. Fodre zanmen nou bliye ki Sesel i pli gran ki nou tou. Ser frer ek ser Seselwa, nou linite, se sa lafors nou pei. Disiplin e vizyon i lakle progre. Annou reste disiplinen e annou gard nou konsantrasyon lo nou vizyon pou Sesel. Nou bezwen gard lape ant kanmarad, nou bezwen fer tou pou nou gard linite nou nasyon. Nou annan en lavenir briyan e prometan devan nou. Ozordi, mon lans lapel pou nou travay pli dir ankor. Annou nou tou pran nou responsabilite o serye, ki se swa koman en paran, koman en travayer, oubyen koman en etidyan. Annou fer bon desizyon lavi. Dan linite ek lape, e avek disiplin e determinasyon, annou reste touzour solider pour nou pei Sesel, ki reste touzour pli gran ki nou tou. Lo mon par e lapar mon fanmir, mon swet zot tou en bonn e erez ane 2020, ranpli avek lape, prosperite e boner. Ki Bondye i kontinyen protez nou e beni nou zoli pei. Bonn ane!